Assalamualaikum. Salam. Masuaklah. Apo jinjiang? Wah, kipeh manjinjiang kan nak mah? Masuaklah. Oh, lai masuak-masuak, Wo. Janganlah, eh. Lai masuak-masuak, Wo. Iyo, masuaklah. Iko den tarangan. Lai manjinjiang mah, apo isi? Den ado tarangan nak Wo lai sanang, Pak, den bahagia. Eh, kini, itu. Dah, cek den, iyo. Den mambaok oleh-oleh untuak Wo. Oleh-oleh tu lai mah, capeklah masuak. Iyo, cek den. Motor tarompa den bagai siko, Wo. Ndak ka ilang lah, latakan sajo di sinan. Padahal kok kau maunyo, anjiang bekonyo. Oh, anjiang Wo bagak, mancilok tarompa, itu mangkonyo, Wo. Iyo, duduaklah. Nah, gitu. Lah, iyo, apo mah? Eh, kami nun. Hah? Kami nun. Lai do dah iyo tu. Ah, iyo. Hah? Ah, iyo, doh. Tunggulah siko. Lai, bawa. Aku dia ndak oleh. Pagatu-gatu lalu. Alah, lansek ko duku. Lansek duku, iyo, iyo, Wo. Jan maitu, ndak main-main tu dah tu. Ndak toto doh. Alah. Anak mah, banyak ciek lah model panyakik. Kadang asoi tabang nampaknyo galak, eh. Den ko abak mah. Atulah ado baubek. Anu nah, ado baubek lai-lai, baubek patang, taun patang, babawa baubek lah abih tajua. Ndak ado deh mangecek doang deh. Sawah lah tajua. Ha. Tanah ladang lah tajua. Ha. Palak jambia tajua. Ha. Palak sawit tajua. Ado tanah di Mumu nan sabopok deh tajua. Abih pitih deh, iyan sado patang den bae lah manggaleh lah godok jo lapek. Ha. Abih sado pitih tu tintu inyo. Apo pusako, eh? Beko. Pusako Wo tu kalian nak bajua, eh? Nah, apo pisau nan tigo kelok deh. Tigo kelok, pisau tigo kelok. Ti nak ka bajua, eh. Itu bisa korang yo, Pak. Ini batua lo, Wo, den ambiak lah, nyo. Nak tunggulah lu, den ambiak aia antah lu. Sabanta. Lain tu yang, Wo. Lain. Kau yang lain tu. Eh, kan tak buliah, kio. Alah, saketek. Yo, bawa lansek ni. Korupsi lah, Mak, lai. Alah. Kuah, iyo. Minumlah, iyo, minumlah. Wo, kikik dari dulu je, nak. Apo lagi, kikik lah. Eh. Aia panuah ka bawah, panuah ka ateh dah. Bawa lansek ni. Kok mopek sakik deh, paruik anak tu. Jan nyanyi, yo. Ndak lah bakurok, eh, ati den ni. Nyo so kadang bagi tangah malam. Jan. Anak-anak mau mati deh. Ndak tu, banyak urang jadi urang mati batamu. Banyak bagi awak. Ndak nyo ka mano ni. Ini lah parah ni. Ka mano rancak dibawa baubek? Yo itulah. Den kapatang ado tatangga sabalah umah. Sabalah umahnyo. Sabalah umah. Jadi, anak inyo. Sabalah umah, ujan nan ado lo ka sabalah baliak itu tu nan sakik. Sabalah, eh, baru. Iyo, ndak ado nan cukuik, iyo. Ha. Basuhlah dia minum aia, buliah tarang. Minumlah aia lu. Ah, cari carito lu, nak. Ah, jadi, nyo bawa baubek ka tampek aia. Sabalah, eh. Aia apo nak? Sabalah sado ko kan, kacau kan? Ndak ado nan cukuik urang deh, kakek ni bawa anak deh. Anak deh cukuik model. Iyo, tu awak bacubo lu. Tu lai sukses. Kalau nan cegak tu, insya Allah, mudah-mudahan. Kalau apo ko yo, atau tabang yo. Ai, iko apo mah? Embusan angin cinta-cinta. Tapi sibuk ni. Tinggi deh, di sinan. Lelo. Alah, nak samo, eh. Bulan. Abih tu. Nah. Buliah namo Wo deh. Namo lah. Kalian namo, Wo. Namo. Kau mah ibo awak macam ni, Wo. Iyo, tu inyo sadang, namo deh. Sadang urang sabalah umah. Sabalah je baru nak, eh, ado nan cukuik. Di sabalah umah tu kuciang sakik. Ha, tu. Ah, tu inyo bawa je baubek. Iko anak Uwo, sagaga iko anak Uwo, ah. 10 11 jo Uwo. Apa balapenyo mudeko? Iyo. Eh, bapo Uwo? Den 11, inyo 10, nah. Itulah kikio. Kadang-kadang inyo 11, Uwo 10. Ah, janganlah maambiak tu, Yang. Dek elok, den ko abak mah, badoso awak kapado Allah. Eh? Setek-setek bacaliak sayang ka abak. Oh, bawa baubek kini. Bawa baubek kini. Lamo lah. Lamo lah. Lamo tu, eh. Kan ndak banyak pitih deh. Eh, di siko nak tanyo beko. Jadi, uncang wo kali, Wo? Lai, uncang lai. Alah. Eh, eh. Lai. Dia tapi nak iyo dulu, Wo. Apo minum ni. Seke-seke wo lu? Jadi, kok batu apo dan batu, dia pasang kolor dan lua yo. Janganlah aja, ang. Hah? Iyo, iko rumah. Beko jan salah-salah nyo, sudah balari awak di urang, kan? Imbaulah dia, eh, duo tu. Imbau! Eh, imbaulah, eh. Tadi basabuik ini imbau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuaklah. Gawat, gawat, mah, bunyi singo, mah. Janganlah, Jang. Takuik den, Jang, ah. Lai buliah masuak? Eh, iyo. Masuaklah, cek den. Parusi. Jan salah ka sagalo masuak sado. Sorang-sorang. Eh, jan sado masuak. Wo sasak, eh, Wo, masuak. Lah, taruihlah masuak dulu. Wo dulu, Wo dulu. Picakan sawang den, ah. Eh, lu ado, Wo. Di manonyo? Aponyo ndak? Duduaklah. Duduak, eh. Iyo, iko, eh. Iyo, iko, duduak, eh. Duduaklah, cek den. Agak jauhan, agak jauah duduak setek, kok nyo bae dukun ka, kan? Kok apo kok bakal ka kabek, ya, ka kaki, ya, ka tangan, kan? Inyo ndak aman deh, Mak. Abek kok nyo bae, Mak, eh, dia tabati, ya. Lah banyak urang den ubek iko lah. Aji ni. Apo tujuan makasuik Apak kamari? Hah? Kecek, Mak, eh, betul. Ko, ha, ko, Mak. Nyo ado apo anak Apak ko, kok bakabek? Samo nyo jawi Apak ni, den. Inyo pasiak, ndak lai ka dikabek. Pasiak macam dia lo ka den bagai. Eh? Patang anjiang di sabuan inyo mati nyo jadi. Itulah rabies anak Apak ko, Mak. Itulah di ibu, sabana ado gara-gara. Eh. Alah, anti lu, tanang dulu. Den cari ma panyakik angkau dulu, ah. Hei, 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 hei. Mulai, mulai, Mak. Kau dan toko cari tangan nanti, kan? Bamiang, eh. Bamiang. Bamiang, Amak. Ko yo agak-agak. Ko saraf utak anak Apak ko lah bageser nampak di. Iyo, itulah dia. Dia, Amak. Nyo mah datang masalah iko ko, ah. Ah, ko masalah paja, ah. Co caritoan kronologi apo kok bisa sapasiak ko anak Apak? Teknologi. Kronologi. Kronologi. Wah, bisa ko dilapen lo? Ah, lapenlah, kan anak lagi yo, kan, eh? Ndak. Cok. Samaso itu, pada zaman dahulu, kan baitu, ya. Inyo kan bacewek, eh, jo anak. Ceweknyo ko padusi? Iyo, nyo bacewek jo anak Mak Uwo den. Padahal Mak Uwo den ke, amak lai tibo di bini den. Ah, nan Pak Uwo den ke, ha, ajo cewek inyo ke, anyo wan le tibo di cewek inyo ke. Nan cewek inyo ke, padahal nyo kamanakan laki deyen. Ha, nan laki deyen ke, kok kontannyo ka siapo mah? Ka, Tanang, yo. Tanang, tanang. Ah, kontannyo ka etek deyen. Ha, etek deyen ke uncu le. Abah uncunyo ka siapo? Ah, ka mintuo deyen. Ah, mintuo den ke minantu le di uncu den ke. Ha, uncu den ke? Ha. Alah sababan le nyo jo siapo? Jo adiak deyen. Ha, betul. Ah, nan adiak deyen ke, ha? Jo pacar inyo ke, ha? Tu nan sabuik mah. Jo pacar inyo ke, ha. Inyo kontan le ka sinan, pokok basaluak-saluak baluaklah. Ha, di sinan nyo ndak elok already. Sajak itu. Iyo. Tu, janang jarek le ampu kaki den ke. Ko agak parah panyakik ko. Tu kecek deyen. Iyo, parah kok parah. Kok ndak parah ndak ka kena den bao, lai bisa baubek. Eh, lai bisa baubek. Sabanyak ko urang nan ubek, iko nan agak sudie, Bang. Hah? Ko nan agak sudie panyakik. Barati stres dek mamikian basaluak-saluak baluak ko. Mak, hah? Di kampuang den sudie sehat. Saba dulu. Diusaho dulu. Nyo ka laki, Mak. Duo buah. What? Ati ko memang ndak bisa disatun deh. Contohnyo kalegen maloncek nan warna putiah, Cik. Anak Apak ko stres dek mamikian saluak babaluak. Iyo, Mak. Jadi pacarnyo ko bapacar jo? Jo kamanakan kontan, Mak. Kapanakan kontan. Ah, laki den, kan? Sadangkan kapanakan kontan ko? Ah, Mak Uwo tibo di apak amak den. Ha. Ah, padahal apak amak den ke, inyo sapainduan baduo jo mintuo yo inyo. Eh. Iko yo agak barek masalah mah, Pak. Kalau barek masalah, syaratnyo yo agak barek lo saketek deh tu, ah. Di den ndak ado ka bagai syarat, apo kecek? Ah, wah. Syaratnyo daun jambak, daun jambu. Ha. Pitih sakulak, bareh saibu. Pitih sakulak, sakulak pitih, berarti ka banyak. Ko ndak bialah, ndak den ubek anak Apak kan? Kalau bareh sakulak ndak bagai deh, ko pitih sakulak. Kalau bareh sakulak tu zaman saisuak anak betuo. Ha, tu. Amak uwo ko acok, uwo ko asa ado urang sakik, liau mambok genyak anak betuo. Tu anak. Ah, tanyolah ka liau ka. Tu anak siapo tu? Nah, no. Nan tu namo tau-tau sorang galak-galak sorang ni. Mangapo lu ang kalua, Bang? Astagfirullah, malu induak aja. Anak siapo tu? Anak siapo tu? Oh, tu anak den ko mah. Nah, no. Anak inyo, eh, pasiak. Ndak taden inyo je. Pulang, ko ka maben anak deyen, leh ka mungkin ka asehat. Elo, eh, nak, eh, leh. Pak, ndak jadi baubek anak Apak ko tu? Hah? Ndak jadi baubek anak? Hah? Ndak takao deh, nak tau, eh, pasiak. Nak, ah, mangapo lu ang kalua, eh? Olong piti masuak deh, Mak. Alah, nak, kalau